НеӀалт ала мегаш дац, АллахӀ Дала Къуръан чохь шайна неӀалт аьлла хилла болчарна бен. Я Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь неӀалт аьлла хилла болчарна бен неӀалт ала мегаш дац. Вайн Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен къамелехь билгалбаьхна шайна неӀалт аьлла хилла болуш болу зударий. Уьш билгалбохур бу вай, вай хӀораммо а дика ла а доьгӀна, ванах, оцу кӀел боьлхуш тхан кертахь беш буй те аьлла, вай хӀораммо а хьесап дан деза цул тӀаьхьа. Нагахь санна цхьа хӀума далахь, шен чохь йома нисдан деза вай. ХӀунда аьлча хьайн хӀусамнана, шена неӀалт тӀедогӀуш хьан хӀусамнана хилча, хьуна цунах хӀун беркат хир ду? Цундела вай чӀогӀа само ян езаш, вай ладогӀа дезаш, хӀара къамел вай зударшка дӀадахьа дезаш ду шуна. Запись йойла аша, голосовой, шайна луург дойла аша, дагалоцийла аша, хӀара къамел вай дӀакхачо дезаш ду цаьрга. Царна дӀакхачадалале хьалха вайна хаа дезаш ду хӀара. АллахӀ Дала шена неӀалт аьлла хилла болуш болу зударш хьахор бу вай, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш цхьа хьадис хьалха а доккхуш. Вайн Элчано боху, Ӏалайхи ссалату вассалам, зударш, цара хьехам беш, цо цаьрга аьлла-кх: «ХӀай зударий, – аьлла, – жоьжахатен чохь дукхах беш шен зударий байна шуна». Жоьжахатен чохь багочарах, шайна Ӏазап лучарах дукхах беш зударий бара шуна. Шен Дала жоьжахате, ялсамане гойтучу хенахь, и жоьжахатен чохь дукхах беш зударий байра шуна. ХӀуъа дай а жоьжахатен кӀелхьардовла хьовсалашни. Мел кӀеззиг Ӏамал елахь, оцу Ӏамалх тасалолашни, сагӀанаш лолашни бохуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу зударшка, къематде даллалц хила болуш болу бу зуда, оцу замангахь болуш болу зударш ца боху цо, къематде даллалц АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болу зударшка, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «Боккха кхерам бу оцу зударшна, дукхах беш цу чохь а зударий хила бу», – алар. АллахӀ Дала Ӏалаш бойла уьш, вай а, уьш а.